Tỏn ꞌí eng ꞌpi ꞌnọng ơi, khắp ꞌmí ꞌlúa. ꞌMá ꞌcọ ꞌhướn ꞌnị ꞌcọ ꞌnớ. Au páo ꞌpá ꞌhứ páo xe khảu ꞌmá ꞌí eng ꞌnị pá. ꞌNị ꞌnớ. ꞌMá ꞌái Seng páo xe khảu ꞌmá hảư ꞌnớ. ꞌMá ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ pút ꞌnớ, ꞌnị ứn ꞌto ꞌnớ ꞌmá. Khảu ꞌmá ꞌcọ ꞌnị. Ôi, ꞌái Seng ꞌmá khảu ꞌmá xe ꞌnớ. Ái Seng ꞌmá bằng xe. ꞌChớ ꞌnị ꞌnớ, pay ꞌtáng ứn chăm em sư chăm khả ꞌnớ, hảư ꞌtáng ꞌmá sư ꞌnhính ꞌsịn ꞌnớ. ꞌEm ꞌchịu ꞌváng ꞌtóng eng ꞌchớ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmen ꞌnớ. ꞌChu cáu tản té ꞌchạu, ꞌchịu hón ꞌváng sia em sư ꞌnớ, ꞌva ꞌchí ꞌmá dăm ꞌnhính ꞌsịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Ứn mết ꞌlẹo ꞌquá ꞌí à. ꞌCơn ꞌchớ chăm em sư ꞌchí pay ꞌtáng lai chăm ꞌva báu đảy ꞌtóng eng ꞌnớ báu ꞌváng ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi, khay ꞌnớ ꞌváng sia ꞌlẹo. Pay ꞌhí đảy ꞌếm đảy, pay ꞌhén pay ꞌhí lai ꞌlẹo, au mết ꞌtụ pay ꞌnớ. ꞌNị. Kệ. ꞌNị, ꞌmía, em sư ꞌnớ nhiệt tình ꞌhéng ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVa bắt thả ꞌí ꞌlẹo, dản ꞌí nháy ꞌlẹo, ꞌpi ꞌnị. ꞌTưa ái sư bắt thả ꞌlẹo ꞌquá ꞌtưa. Chớ ái sư ngắm sáng đài nắng đen sia ꞌlẹo ꞌtưa ꞌnị ꞌnớ. Hăng pay lai chảu ꞌtưa. Hăng pay lai chảu ăn ꞌpộ sam tiếng ꞌlẹo ꞌnớ. Chảu ꞌchu cáu ái sư sia ꞌcọ ꞌnị ꞌí eng à. Ái sư ꞌtưa ꞌnị pên sáng sư ꞌnhắng ꞌhứ ꞌva ꞌváng sia ꞌtóng eng ꞌhịn ꞌmá cón ꞌhịn đi ꞌcơn. ꞌPi ꞌnọng ơi, bắt thả. ꞌVáng sia ꞌsịn ꞌhịn ꞌnị, ꞌbuôn ꞌhứ. Ken ta sư. Tham em sư ꞌnọi ꞌnưng. Cón ꞌnị ꞌngoa sư ꞌnị pay dăng ꞌí eng ꞌháu ꞌmá ꞌlẹo bók em sư? Hả? ꞌNgoa sư ꞌnị pay dăng ꞌí eng ꞌháu ꞌmá ꞌlẹo bók? Năm ba, chứ bác Giang, không mong cái phải là. Ôi giời. Năm ba, ý vẫn để hẹn ai tám chứ nó quay phim hở chứ nó. Có thể ai tám cái. ꞌCơn ái tám ꞌmá ꞌhướn ꞌnớ. Nè, ꞌpứng báu ꞌchưa ái tám ꞌmá ịt ꞌchọ ꞌháu ê ꞌnớ. Dá hả ꞌló ꞌquá ở đây. Khay dá hẳn là ái Bùa ꞌnị, khắp ꞌí khay nà. Ai bị tuấn. Ba trường hén ꞌcọ ꞌnọi ná. Khắp ꞌtí khay nà. Khắp báu ꞌpứng nà. Báu ꞌpứng ꞌnị ꞌnê, khắp bái báu ꞌpứng ꞌnị ꞌnê, ba báu đảy đính tàu. Khắp ꞌnọi đảy đó, thấy báu đảy đính tàu. Dăm ꞌsịn ꞌnọng ái hák ꞌvắn ꞌchớ ꞌnị ꞌngai. Kơ năm ba ꞌnọi ꞌcứn đà, ba hén ꞌcứn ná. Nhớ pă ꞌlạ pay ꞌtọn ꞌnị hăng ꞌmá ná. Dang chăm ꞌnị, khay nà ꞌmá dang chăm ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌhưng đà khay. ไอ้แสงแซ่เนี่ย เปียกวันเสาร์วันเปียกดง เปียกวันเสาร์วัน ทำลาว อันเดอ ใบ ใบลาว ท่านมาน่ะ ทำลาว อัน อันว่าดุดอันนั้น ด้วยอันอายุเพื่อนกับที่ดุดน้อยด้านสามใจเท่าแซงนะ นี่ ได้จ้าดอก เกี่ยวกับนี่อัน จางผูกอันหมออันนั้นขันนี่ มีขัน ขันเลยครับ โอ้ย เจ้าเงี้ยเยินเนอะ นี่ได้เงี้ยเยินน้ำมาไข่ นี่ มาสักกับมือแป้นที่มีแน่ๆ อ่า มันน่าจะเจ็บมือนี่ เย้ เจ็บขนนี่แน่ว่า แล้วเดี๋ยวจะเอวมันเน่าแน่เนาะ ใครอีหมอนเรื่องชาลินบา บาจนบายหมอนแอบหัวบายหัวอยากสั่น นี่จะหมอเลยก็เจอ กันเล่ากูก็ฮู้เป็น เล่าก็คือหาขวัญสิเด้อ เหียง เอ่อ เหียง นี่สินะ ชาวประเทศสินะ เล่ามือสิ อ๋อหนอสิ อ๋อหนอ เจ้าหนอ บาอยากสั่นเต้า ตั้งมงมาแดง ตั้งมง อยากสั่นน่ะ สั่นน่ะ ตั ้งมงเลยเนี่ยเนาะ เย็ดป้าเอ้ย เย็ดขยุกขยุกสิเอ้ยเนี่ย สั่น ถึง ถึงคือมันจะกลายข้างไม้ คือจะเป็นกลายจีบมาแล้ว เออ เดี๋ยว เ นี่ยอย่านะ ใครข้างบ้านหมัว มึงหมัวอยากสั่น มึงจะแซ่แนวใด มึงน่ะจะยัด ยัดแนวกูแน่ ใครหมัวลาวดอกกู ยัด มาซื้อนะ ยัดกระเด็นเอ็นกระเด็นเอ็นเด้ หมัว หมัว หมัวอันใบเอ็มห้านะ อืม ผู้นักเอานวดนะ โอเค โอเค เอ็มห้าบาทลูก หมูบาทลูก เดี๋ยวก็จื้อได้นะ แมงกำไก่ อันนี้ก็สะระลา แมงกำ แมงกำปุยอะ แมงกำปุย ผู้นักเอานวด ก็ได้อันนั้นชาติไก่ คือแมงหาตาย อ่า ตัวอ้ายบัว เออ มัน มัน ผมก็ว่าอ้ายบัวนี่ อ้ายบัวนะ ผมก็ว่าอ้ายบัวนี่นี่ ตัวอ้ายบัว คือหลวนดำมาแต่งผู้น้อง ว่าปีไปดิ้งเต่าดำน้องเด้อ จะติดเสียว ติดเสียว รถแมนสูงยังจังลงกันเลยยังจื้อได้ยิ่งก ็ เดี๋ยวอันนี้ เลย ไปอ่ะ ไปอีแหวงมาดิ เนี่ย ไปอ่ะ ไปติดเครื่องปะ เออ เครื่อง ที่เด้อ ไป ไป เพื่อน ไป นะ หมักน้องเด้อ เพื่อ เพื่อแต่งได้ อืม ไปไอ้อัน ไอ้ตรงผม เออ ว่าเธอเนาะ น้องอยู่ภาคตากแป๊เพื่อมาแต่งได้แล้ว ก่อนอ้ายอยู่ตางเหนือจะตรงกรุงแป๊หุ้งเยิบหง่อยแล เออ อันปีเกี่ยวอันน้องเสื้อหาโผเฟือง ไว้ตายนะเดี๋ยวนี้ ไว้ตาย ครับ อันนั้น มันคืออัน แกะ นี้ก็ได้ แกะฮะ ไปบ้านหอย Ăn pi kiểu ăn ꞌnọng sáng hả phủ phương nơ. Pay, pay ý Veng ꞌmá ꞌnị. Pay ý Veng nó, ba chi. Ăn ꞌnị hên đảy nhín sí. Khắp bản bản ố lan. Phát chang ꞌmá nả, nó, ý Veng ꞌnặn nả. Cún ai ơi, hên khan pên meng teng phay ꞌlẹo. Nỉ ꞌmắn. Pên hặc căn. Bai ăn ꞌnặn chư, bai ăn ꞌnọng đả piêu khé ché, ăn pi đả pay máy sim khôn nơ đảy. Bai chă ꞌmá đảy ăn ꞌnọng đả piêu khé ché, ăn pi đả pay máy sim khôn, tin ꞌmữ pên đăng đao nhăng sự cang bắm đe. Chảu ba chảu chi ín chi cặn chảu chếp ók ꞌmữ. ꞌNốm héo, ꞌnốm héo phôm mu ꞌnị nả, mum ꞌnị, ba mum căn ꞌnị, au ꞌmá ꞌlẹo. Ăn ꞌnốm ꞌnị nả, ăn u nê, u bóp nê. U bóp, nả chang nó, si ké. Ý Veng nả chang. Pên mí sam bay nó, thả ba chă u nê, kiểu ton bau lếch nọi. Choi thẻo hỏi đô la nó, bởi vì chảu chứ đảy. Choi chứ đảy ꞌnị, khắp bay ké. Ý Veng ꞌnị nả, mưa cón ꞌmắn nả, pan ꞌnị nả, ꞌmắn khắp sim ꞌmắn nả. Đươn chư pá, đươn nả, đươn. Cứ té ꞌmưng au nắc thắc chang, chang bang cơn pay. ꞌMưng niêu pay ꞌmá khay bua, ba chi ba chảu ꞌmá khay. Sam phủ ba ꞌnị, cún ăn ba hảư sim nả, ꞌmá pên khắp hài sim ꞌnặn. Chư ăn lăng. Ai bua. Ai ꞌmặc ꞌnọng. Khay ăn bớt tảy bái, ngài ô ꞌnọng. Khay seng ba ꞌmắn chứ đảy, cả ꞌmắn ba ꞌnặn, sa, ăn ꞌnốm héo ăn. ꞌNốm héo pua ꞌmắn muôn pên bua. Đống đảy, ꞌmắn ꞌmí chặp ꞌmí chu đảy, ꞌmắn ba hên ꞌnọng. ꞌMắn chứ ba hên, thảu ba ꞌmắn thôi ꞌnị, bớt ba. Thiện ha ꞌnị. Bớt thảu ꞌmí pua ké, ꞌmí ꞌnị, ꞌmắn có bu đống đảy, bớt khăn săng. Lăng cũng đán suy đảy cót soi bó mẹ đa. Bó mẹ lúc đó cót soi pên đa ꞌnị. Lơ sau ꞌcọ ꞌmắn đảy cót đảy, ꞌnọng ꞌnị, ꞌmắn kiểu ổ video ý ꞌnọng đa ꞌmắn máy quay ꞌnọng đa. Nó phải quay mất cỏ, đúng rồi, nó phải quay gần mất cỏ. Chứ có nó quay cái hình cho mất, nó phải quay gần mất cỏ. Khắp tay, khắp nó. Sau khá xứng là, ê, ꞌmá chủ kênh đài chào cỏ đi, té nó hên, hên cáo. Nó cỏ. Để biết sau của ba thế nào là trên mạng này. Bây giờ, nó bây giờ, Máy tắt chả bao, phải quay cái nó, quay cái gì đấy. Cáo luôn ăn xin qua. Bây giờ này, khán chủ kênh sẽ khắp. Ai là cán bộ chào ai xin ngắn thế nào? Ai kẻ đó ngắm cứ là ta mới làm đó. Bay đó. Chứ bị gì đó nó pha, ai ba người bắt quay đó nó. Ai mà cũng thường hay hỏi chào thì bố. Ba bắt quay đó, bắt quay đó. Cái này chảu để khắp cái phát xin đa ý mà là. Đóng phim đó ba. Ý kiến à, ý kiến ꞌmắn có phim là hàng đó, hàng đó. Mẹ khăn cái đó hàng đó. ꞌMắn hả, ba é au, é cun chai ba có. Đó, ꞌmắn đó. Chàng ải nó qua ꞌmắn đó. Đó, chả ꞌmắn hên ꞌmắn điếc, khu dốc, khu dốc. Có hai đứa ꞌmắn ba é au, ý nghĩa như nào? Hai có con gái ô, hai ô, ai đi, cái nào, cái ꞌmắn này, ꞌmắn đó. Hi, bà đi nào. ꞌMắn đó là cảnh sát giao thông lại, ꞌmắn bắt. Cái thứ cả mẹ hàng này. Nó bắt căn rồi, đóng ba, đóng bốn là bắt căn này. Cái chuyện đó, ai dám mà. Cảnh sát, nó chả lắm tin rồi. Bay lòng góp ꞌmắn đơ ꞌmắn có pên tuổi pên suy nghĩ đảy đi đuông ăn cái sang chế au cái sang ăn là ai dám mà. Nó chàng bàn nó. Phải khắp ăn chắc chỉ đi đâu, có cái đằng đó thôi, có cái quán đó. Bớt là đi ép pay ép nó khỏi nó ha. ꞌMá tháng đảy chảu được pên, báu hiẻo, nó dặn báu hiẻo é. É dệt ném ꞌmắn ăn hả. Chứ dệt cái ha. Cái tay nà cái nó. Vậy. Phải là cái khó khó vậy. Ăn sự tua cắn con đi cái này. Chắc là ꞌNị ꞌnhơn ꞌchẹo ꞌmá khắp sáư ăn ꞌmía ải bua ꞌchẹo ꞌmá khắp sáư ꞌpi ꞌnọng dú ꞌcứ ná Păn Ngỏi ꞌpi ꞌnọng ới. Hả? Au ꞌmá khắp sáư ꞌpi ꞌnọng ná Păn Ngỏi ná. Au. Tót bóng ăn đảy báu giải thưởng ná. Giải thưởng đa. Ha. ꞋMá lai ꞌcọ may mắn ꞌnéo ăn í beng ba ꞌnặn ê. Hảư hăm quay hảư đa đó ꞌmắn ꞌnọ. Chảu hăm quay chảu đa đó ꞌmắn. Dạo ꞌnị ché hăng dú đảy ꞌkhạ. Báu hên phát hiện hên đảy ꞌkhạ. ꞌMắn ꞌlẹ. ꞌMắn ꞌnị đó. Khi ꞌmá tua ꞌláng ăn thón ꞌva. Chào ꞌpi ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌmắn ꞌnị đó. Báu đảy hên em Sinh đó pên ꞌbuôn chaư dú. Hên ꞌchớ đó ꞌcọ ꞌcứ é hên. Phở chang khắp chang khék ꞌpi ꞌnọng ới. Hên đó ꞌmá ꞌnăm ꞌmá đó ꞌpi ꞌnọng ới. Thón ꞌva ná. Em xem các con sắp, con sắp cái này. Cuốn chăn cả hát chăn dú ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ới, đé nẳng cuông mang cuông điếc cả hát chăn ꞌmá đé ꞌmá đé. Sắp chăn ꞌmá ới. Đé cuông TikTok. Nẳng, ꞌmưa sư ꞌtẹ hên nẳng TikTok ꞌva. Ông ꞌnặn ꞌchí hên nẳng TikTok thế đó đấy ꞌva. Hên TikTok đó. Hên TikTok thế ꞌva ná ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌMá sáo, ꞌmá sáo ꞌhọt ꞌhướn ꞌlẹo ꞌtưa ꞌnị ná. Au ông ꞌchẹ ꞌmá sáo nghỉ nhơn đó ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌmắn ꞌnị ná. Ná ná. Con cởi nhanh xinh này và chơi hết quay máy đi. Nong đó, ꞌmặc ai Seng cắp ai Quang Mạ khắp cuông điện ꞌnặn hả? Mổ mệt cứ đi. Có đâu. Dê. Bác Trư mắc áo và qua giản ý nhọc, mắc áo qua. Dê. Mắc áo qua tè. Yô, sum, ꞌnọng sum chaư ꞌluống đó, ꞌí ꞌsịn ơi. Này, hên ꞌchu cáu pháp pháp pay hả co. Bơ ꞌmen. Bơ ꞌmen ꞌmá ꞌpo ꞌcứ ăn ꞌmá thế ꞌquan ꞌí ꞌsịn à. ꞌMá ꞌpo ꞌcứ ngá ba Nong Hiẻo ăn ꞌmá thế ꞌquan. Hả số máy ꞌmắn é ꞌlụk co điêu co. Hả? ꞌChu hẳn đó ꞌca. ꞌChu cáu chảu ꞌnặn ꞌlứm ꞌchư sia ꞌí ꞌcọ hả ꞌhụ chắc ya đó. Thế đó, ꞌmắn đi đó. Chiến sư ꞌcọ ꞌchí ꞌmá sáo đó, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌva báu đảy. Ôi, ꞌmắn đảy ta hơng đó, ía, ꞌmắn ꞌnhắng ꞌlứm số điện sia, té hơng thay máy sia đó, ꞌmí hên té ꞌcọ, ꞌnọng ꞌcọ hả ꞌmí số ꞌmí ăn dú đó. Chứ té báo ꞌnọng đó, ꞌmá ꞌmí xe đó ꞌnọng đó khảm, ꞌmắn ꞌcứ ꞌtếng ꞌhướn ꞌmớt ꞌí ꞌnặn ꞌnhắng nhá. ꞌMá ꞌmí ꞌtáng xe đe ꞌnhắng púp púp đe, ꞌmá ꞌquá sáo té khe ꞌnị, ꞌmá ꞌnhắng ꞌmá ꞌván khắp hảư ꞌí ta đe. Hên ꞌlẹo té ꞌchạu đó, khảm ꞌchoi ăn ꞌí ꞌmá ꞌmí khua ꞌmí cáu hẳn đó, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNhắng tin dú đó, púp púp, ók ꞌhướn ꞌmá. Hên ꞌmắn ꞌchu hẳn ꞌmá, ăn ꞌnọng bón thái phát ăn ꞌnị. ꞌMắn hả ꞌchu hẳn đương à? ꞌMắn hả ꞌchu hẳn đương. Hello. Ai Seng nó chứ không phải ai Nong Mo. Nè. Ai Nong Mo. Ai Nong Mo nói. Tao tăng cả nó mà. Khắp bà xã cứ muốn ai tông này. Ai Nong Mo chứ bản là gì nó? Nó năm hỏi. Ai Nong Mo chứ năm. Ai Nong Mo nó phải thuê sẽ đâu mà ơi. Chứ mà không có chọn mà. Ai Nong Mo phải thuê cái này. Đấy, ai Nong Mo của má cứ sau đơn cỏ. Như cái hoảng nó sau má đơn này. ꞌPứng ꞌí hoảng ăn dú chăm ꞌmắn báu? Hả? Dú chăm ꞌmắn, ꞌmá ꞌchu ꞌnọng ăn báu? ꞌMắn ꞌcọ hả dú nẳng khai ꞌchương Bắc hẳn hŏ căn ꞌchu ꞌmự đe. Đấy. Nè đó. Điêu ꞌnọng ꞌmứa đó hả, ꞌpọ ꞌmắn đa ꞌí đa. ꞌCọ ꞌva ꞌpọ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí đi đa ꞌna. ꞌCọ hên ꞌchoi Facebook lo, ꞌnọng ꞌcọ hả é ꞌmá ngắm ꞌmá sáo hơng lo. ꞌChớ đa hên ꞌchoi Facebook thế đa ꞌcọ ꞌmắn báu ꞌhế níu ꞌhọt ai Seng ꞌnị ꞌhọt ꞌva ꞌnặn. Báu ꞌhế ꞌhụ chắc ꞌchu cáu chảu, ꞌchí ꞌchá ꞌnhắng níu ꞌhọt ꞌchu cáu à. ꞌNhắng ꞌhụ chắc ꞌchu ai Seng thế. ꞌCọ chết. Nè, ꞌnhắng ꞌhụ chắc tao. Ôi, ꞌcọ căm ơn ꞌí đa đe, ꞌí lăng cứ nói sáo đe ꞌchu cáu co. Dạ. ꞌChu. Ngã tư đó ꞌcọ ꞌva. ꞌChu cáu, ꞌmá ꞌcụ. ꞌCốn thảu ꞌva ꞌmá ꞌcụ tốc sa ꞌnặm 3 pi ꞌmá ꞌnạu hên đe ꞌquá. ꞌChu cáu tản song đau báu ꞌlứm ꞌcọ báu ꞌlứm ꞌtẹ đe khay ꞌí au khửn đó ꞌnhắng ꞌhụ sáo hả păn ꞌpi ꞌnọng. Căm ơn ꞌí đai đó ꞌpi ꞌnọng ơi. Sáo ꞌchu. Bạn đó ꞌnọng ꞌcọ ꞌchá ꞌvạu sia ꞌí đó đó, ꞌnọng ꞌmí ꞌchu ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ ꞌnặn ꞌí ơ, ꞌchớ pay ꞌsứ pác ꞌsứ ꞌmếng hăng đó khảu pay ꞌdặng kin ꞌnặm kin ꞌnái hẳn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchá ꞌvạu ꞌsịn đó đó hả. ꞌNhắng pên ꞌlứm sia é, ꞌnhắng khay đó ꞌí hả ꞌmá sáo đa ꞌí đó, ꞌchớ chuột nó ꞌpi ꞌnọng ơi. Au căn đăng ký kênh ủng hộ em Seng. Bái tỏn đé là ꞌchí pay sáo ꞌchu cáu ꞌcứ ngá ba Nong Hiẻo ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Kin ꞌngai nẳng ꞌngai ꞌpi tuấn sẽ tón kiêng bạn ná Păn Ngỏi ꞌpi ꞌnọng ơi. Video kết thúc ꞌnị khắm ꞌnớ.